Mai, dăng kơ tây mai ră, mai church, ui chubot mai. Mai sai lăm. Dăng sai dăng. Ok, ya. He păng rôm chăt ya, nô he keh rôm chăt tâm Yôhan du rơh, nkô̆ 5 ya, jêng ria. Nô he sa, ta nê bơh. Bu nơm chroh ma Brah Yêsu jêng Brah Krist, geh nau deh jêh bơh Brah Ndu, jêh ri bu nơm rŏng ma nơm deh jêh ma Păng, jêng rŏng ma nơm deh jêh bơh Păng tâm ban lĕ. He gĭt năl ma he rŏng ma phung kon Brah Ndu, tơlah he rŏng ma Brah Ndu, jêh ri ƀư tĭng nâm nau Păng ntăm. Pô aơ jêng nau rŏng bơh Brah Ndu, tơlah he tông nau Păng ntăm, jêh ri nau Păng ntăm mâu jêng nau jŏng ôh. Yorlah lĕ rngôch bu nơm deh bơh Brah Ndu dơi đah neh ntu, jêh ri nau dơi đah neh ntu jêng nau he chroh. Bu nơm dơi jêh đah neh ntu, mâu di hĕ bu nơm dơi chroh ma Brah Yêsu jêng Kon Brah Ndu? Yêsu Krist nơm yơh văch jêh ma dak jêh ri ma mham. Mâu di knŏng ma dak ôh, ƀiălah dak ăp ma mham. Brah Huêng Ueh yơh jêng nơm mbơh, yorlah Brah Huêng Ueh jêng nau nanê̆. Geh pe ntil nau mbơh. Brah Huêng Ueh, dak jêh ri mham, lĕ pe ntil tâm rnglăp dơi dadê. Tơlah he dơn mbơh bơh bunuyh, nau Brah Ndu mbơh jêng têh lơn, yorlah nau Brah Ndu mbơh jêng nau mbơh ma Kon Păng. Bu nơm chroh ma Kon Brah Ndu geh nau mbơh lĕ tâm păng nơm. Bu nơm mâu chroh ma Brah Ndu, jêng Brah Ndu. Yorlah păng mâu chroh ma nau Brah Ndu mbơh jêh ma Kon Păng nơm. Pô aơ jêng nau Păng mbơh, Brah Ndu ăn jêh ma he nau rêh n'ho ro, jêh ri nau rêh aơ gŭ tâm Kon Păng nơm. Bu nơm geh Kon geh nau rêh. Bu nơm mâu geh Kon Brah Ndu mâu geh nau rêh ôh. Yorlah lĕ rngôch bu nơm deh bơh Brah Ndu dơi đah neh ntu, jêh ri nau dơi đah neh ntu jêng nau he chroh. Vì ai sinh bởi Đức Chúa Trời thì chiến thắng thế gian, điều làm cho chúng ta chiến thắng thế gian chính là đức tin của chúng ta. Nau bơh năch. For whatever is born of God overcome the world, and this is the victory that has overcome the world, our faith. Amen. Ta he gŭ. Uănh jêh ri bôk he uănh jêh tâm ôi aơ jêng nau chroh dơi đah neh ntu, jêng nau bôk he uănh jêh tâm ôi aơ. Đề tài hôm nay là đức tin chiến thắng thế gian. Yorlah he lah tâm nau Bunong he lah nau chroh, jêng nau rnơm, yor kơt aơ nau Bunong he. Nau chroh nây jêng nau rnơm nây. Yor nau Yuăn păng lah niềm tin, đức tin. Jêh ri he saơ jêh ri mhâm he ŭch tĭng săch tâm bôk aơ. Oh nô, yorlah Brah Ndu njuăl Brah Yêsu ta neh ntu aơ. Brah Yêsu jêh ri dơi đah neh ntu aơ. Jêh ri păng dơi đah brah Satan. Jêh ri păng dơi đah nau khât. Jêh ri nau khât mâu hôm dơi kuăn Brah Yêsu ôh. Tơlah he gŭ tâm Brah Yêsu jêh ri nau khât mâu dơi kuăn he đŏng. Yorlah Yêsu rêh, jêh ri he gŭ tâm Yêsu he geh nau rêh. Nê jêng nau Brah Ndu ton ma phung chroh ma Brah Ndu. Tâm future, tâm tương lai he Brah Ndu ton he. Mâu geh ôh kon bunuyh ton. Kon bunuyh ton có khi là mâu geh nơm iăt. Jêng lah Brah Ndu ton ma phung chroh ma Brah Ndu. Yor ri nar aơ tâm ban nau khât mâu hôm dơi kuăn đŏng he. Yor ri nau khât mâu hôm dơi kuăn đŏng Brah Yêsu. Yorlah păng lĕ chiến thắng, jêng bu gŭ tâm Kôranh Brah geh nau chiến thắng, geh Brah Ndu kăp kơl. Yor ri he uănh jêh tâm nau bôk he uănh jêh ôi aơ tâm ban nau. Yor ri he tâm uănh tâm tĭng ngoai tâm Yôhan du rơh, nkô̆ 5 trong 2. He gĭt năl ma he rŏng ma phung kon Brah Ndu, tơlah he rŏng ma Brah Ndu, jêh ri ƀư tĭng nâm nau Păng ntăm. Jêng mhâm he ƀư gĭt năl he gŭ tâm Brah Ndu oh nô? He chroh, he sŏk dơn Brah Yêsu dê bơh. He baptem mâu ƀư Brah Ndu Mbơ̆, Brah Ndu Kon, Brah Huêng Ueh dê bơh. Khân păng pe Brah jêng nguay dơm. Yor ri he gĭt năl he gŭ tâm Kôranh Brah. Yorlah he chroh ma Brah Ndu, he gĭt năl he gŭ tâm Kôranh Brah. Jêh ri mhâm plah, tơlah he gŭ tâm Kôranh Brah, mhâm plah tiă, iăt nau vay Brah Ndu ntăm, dê bơh. Plah iăt nau vay Brah Ndu ntăm. Yêsu Brah Ndu Mbơ̆ njuăl ta neh ntu aơ, păng iăt đŏng 10 điều răn, păng mâu geh vi phạm, păng iăt đŏng. Brah Yêsu iăt đŏng. Nar aơ tâm ban đŏng Brah Ndu ăn tâm 10 điều răn. Tâm 10 điều răn nê, geh ăn he năl nau di, jêh ri nau mâu di. Jêng lah nau 10 điều răn nê mâu geh dơi tâm rklaih he ôh. Ƀiălah păng ăn he năl. Tâm he dôl he gŭ tâm bri Mi tâm ban đŏng oh nô. Lĕ bri a păng geh luật dadê, păng geh bylaw dadê dê bơh. Tơlah he rlau bylaw nê, lah he gŭ bri Mi, ntŭk bu nhŏng he oh nô. Tâm ndrung. Lam bri neh ri, bu geh law dadê. Tâm Kôranh Brah đŏng, tơlah he rlau nau vay Brah Ndu ntăm, ntŭk he hăn, he hăn phat dôih. He hăn phat dôih. Yor ri he saơ tiă Brah Yêsu, jêh ri iăt nau vay Brah Ndu. Jêh ri tơlah he iăt nau vay Brah Ndu, jêh he gŭ tâm nau rŏng Brah Ndu. He mâu geh gŭ ma dĭng Brah Ndu, he gŭ tâm nau rŏng Brah Ndu. Nâm bu Yêsu tông Brah Ndu Mbơ̆, nar aơ he chroh ma Brah Ndu, jêh ri ăn he iăt nau vay. Yor ri he saơ tơlah oh nô uănh tâm YouTube nê. Mâm dơi ƀư âk kon bunuyh ta nê gŭ tâm ndrung oh nô. Bu ranh geh, kon se geh, bu ur geh, bu mŭk geh, kon se jê̆ jê̆, tơlah nau tih nê bu khuă dơm, tơlah oh nô uănh tâm ndrung nê, mâm dơi ƀư âk kon bunuyh gŭ tâm ndrung. Kon se jê̆ jê̆ dơi nkhât bunuyh đŏng, păng ngoanh phao, păng dơi nkhât đŏng, păng ngoanh peh, păng dơi ntâp mê̆ mbơ̆ păng đŏng. Kon se jê̆ jê̆. Yor ri he saơ tâm law nê, lĕ ngôi bri neh a, bu approve law nê. Tơlah he gŭ tâm Kôranh Brah, tơlah he ƀư tih, he hăn tâm phat dôih. Tơlah he ƀư tih. He gŭ tâm neh ntu, he gŭ tâm Mi a, tơlah he rlau luật pháp tâm bri Mi a, he hăn tâm ndrung. Mâu geh nau tih lăp tâm ndrung dê bơh. Mâu blau phung lăp he, tơlah he mâu geh nau tih dê bơh. Mâu blau phung nhŭp, mâu blau phung lăp, tơlah he mâu geh nau tih. Yor ri he saơ he uănh jêh ri oh nô gŭ tâm ndrung nê he yô̆ ăn saơ kon se jê̆ jê̆ nê. Bu mâu bu care, bu khuă ro. Bu khuă jâng, bu khuă ti ro. Tâm ndrung nê. Yor ri he saơ tâm ban đŏng phung chi he tâm Kôranh Brah. Yor ri he saơ mâm ƀư he tâm Kôranh Brah a jêng khlay. Oh nô. Dôl he nôk Covid nê, bu nê he kuăl oh nô. He joi Brah Ndu dê bơh. Ơi Brah Ndu, kơl gâp, rnăk sa gâp geh Covid, oh nô gâp, ur kon gâp Covid, Covid. Prêh bah Covid mâm ƀư, mâu hôm ŭch mbơh sơm, mâu hôm ŭch hăn rƀŭn, mâu hôm ŭch răk nau Brah Ndu ngơi. Jêh ri rêh, jêh ri joi prăk joi ril nê, chuêl nau rƀŭn rgum ro. Lĕ hŏ rvê tâm nau prăk ril. Tĭng nau prăk ril. Jêh chuêl nau rƀŭn rgum, chuêl nau mbơh sơm, chuêl nau răk nau Brah Ndu ngơi. Prêh geh nau tât mâm ƀư: Hơi Brah Ndu, hơi Brah Ndu, ăp nar hŏ êr. Prêh bah Brah Ndu săm jêh ri mâm ƀư: Gŭ ăn văt klên. Dê bơh. Yor ri he saơ, jêng Brah Ndu ŭch he jêng ma Brah Ndu. Jêng nau he mâu gĭt đŏng. Jêng nau ăm mâm ƀư, tơlah geh nau tâm lơh tâm sreh, Brah Ndu lah mâm ƀư, ji ngot ji hir. Trêh ntŭk he joi. Ăt he joi Brah Ndu đŏng. Brah Ndu dơi ăn he đăp mpăn, neh ntu mâu dơi ăn he đăp mpăn, ăn ntu mâu joi. Tơlah he nơm nau prăk he, prăk he nây ƀât lât dơm. Tơlah nơm nhih jay, nhih jay he ƀât lât dơm. Tơlah he nơm ndeh klư, ndeh klư ƀât lât dơm. Tơlah he nơm ma Brah Ndu, jêng he geh nau rêh n'ho ro tâm Kôranh Brah. He mâu dơi nơm ndơ ta neh ntu a. Oh nô, he mâu dơi nơm. Lĕ ndơ ta neh ntu a, ndơ ƀât lât dadê dơm, tạm thời dơm. Mâu geh ê nê. Yor ri he saơ khlay nau Brah Ndu jêh ri ŭch nti, jêh ri ăn ntu mâu joi he tâm ban nây. Yor ri păng tâm nau Yuăn tâm ban nây, păng lah tâm nau Yuăn tâm Giăng thứ nhất chương 5 câu 20 là: Chúng ta biết Con Đức Chúa Trời đã đến và ban sự hiểu biết cho chúng ta để chúng ta biết Ngài là Đấng chân thật. Chúng ta ở trong chân thật, tức là ở trong Con Ngài là Đức Chúa Giê-su Christ. Chính Ngài là Đức Chúa Trời chân thật và là sự sống đời đời. Yor ri he saơ tiă, tơlah he gŭ tâm Brah Yêsu Krist mâm ƀư, păng ăn nau gĭt mĭn tâm he. Jêh păng ăn nau gĭt mĭn nê, păng kơl he, jêh păng kơl he gĭt năl jêh ri Brah Ndu, Brah Ndu Mbơ̆, Brah Ndu Kon, Brah Huêng Ueh. Păng gĭt năl. Yor ri nau ngăn tiă jêng tâm Brah Yêsu. Nê jêng nau ngăn tiă. Jêh ri nau ngăn đŏng, jêh ri tâm ndrom jât he ngơi nê, ndrom jât Brah Ndu ngơi nê, nê jêng nau ngăn. Lẽ thật ở đây là chính là Chúa Giê-su là lẽ thật, chân lý. Kinh Thánh cũng là chân lý. Mâu hôm di geh mĭn di tê hăn rlau ê nê. Mâu geh di tê hăn rlau nê. Yor ri Brah Ndu ăn ăp nơm he nau gĭt mĭn êng êng. Mâu geh tâm ban ôh. Păng ăn nau sự hiểu biết, sự khôn ngoan khác nhau. Mâu geh tâm ban. Ăp ling he păng ăn jêh ri êng êng nau blau mĭn. Tơlah nau blau mĭn Brah Ndu ăn nê gay ma tâm rnê ma Brah Ndu. Mâu geh ôh tâm rnê neh ntu oh nô. Mâu geh ôh he nau blau mĭn he nê tâm rnê ma neh ntu. Ƀiălah nau blau mĭn nê jêng tâm rnê ma Brah Ndu nơm. Nê yơh Brah Ndu ŭch he jêng lah mục đích he rêh ta neh ntu a, jêng